Doodemag. This is what's on your flag, so remember that. Waabizheshi, mikinaak, makwa, nigig, giishkimanisii, migizi, awaazisii. These are the nouns. Ikwe, inini, gwiiwizens, ikwezens, makwa, migizi, nigig, giishkimanisii, adoopowin, onaagan, onaagaans, gaasiidoone'on, wiigwaasi-jiimaan, odaabaan, jiimaan, bemisemagak, asemaa, giizhikaandag, wiingashk, maamaanaan wiinizisan, opwaagan, dewe'igan, miigwan, manidoo-dewe'igan. All right, that's it. All right, cool. The verbs. These first four always a'aw gwiiwizens agindaaso, a'aw ikwe odaabii'iwe, a'aw giishkimanisii wiisini, a'aw inini gwaashkwani. Then the rest of them you can just do the verb. Bimise, ozhibii'ige, niimi, nookwezige, or abaabasige. Bimose, nibaa, nagamo, wiisini, jiibaakwe, apagijige, makwa agindaaso. You got all these? Nibaa, minikwe, bimibatoo, odasaan asemaa, zagaswaa, bimose, bagizo, bimose. Ozhibii'ige, minikwe, bagizo, nookwezige, or abaabasige, niimi, nakwebijige, gwaashkwani, odasaan asemaa, jiibaakwe, nagamo, bimibatoo, apagijige, throwing some. All right. Ziigwan, biboon, dagwaagin, niibin, zoogipon, nagweyaab, gimiwan, noodin, biitooshkigan, minjikaawanag, babiinzikawaagan, giboodiyegwaazon, mashkimodens, diba'igiiziswaanens, wiiwakwaan, azhiganan, ditibininjiibizon, oshkiinzhigokaanan, gichipizon, naabishebizon. All right. You guys come on with me. Niigaanosen. Niigaanosen. Niigaan akeyaa. Niigaan akeyaa. Gichinikeyaa. Your other gichinikeyaa. Namanjinikeyaa. Namanjinikeyaa. All right. Noogishkaan. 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 Weweni. Weweni. Andoojiinan. Andoojiinan. Azheshkaan. Azheshkaan. Geyaabi. Geyaabi. Ishpayi'ii. Dabasayi'ii. Gwekigaabawin. Gwekigaabawin. Gwekitaan. Biidaasamosen. Biidaasamosen. Bangii. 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 Gegaa. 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 Yeah. Gegaa. Gegaa. All right. Gimikwenimaa na? Oh, biinjayi'ii. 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 Ogijayi'ii. Ogijayi'ii. Anaamayi'ii. Anaamayi'ii. Naawayi'ii. That's the cards. Naawayi'ii. And then, gimikwendaan na? Niizh aabiding gaa-ikidod. Bezhig. Oh, babegikaadiz. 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 Yeah. Babegikaadiz. Mii na gwayak? Mii na gwayak? Go ahead. Babegikaadiz. Mii iw. That's it. All right. Nate indizhinikaaz. Awaazisii indoodem. Ogaakaaning indoonjibaa. Niminwendaan nagishkoonaan. Nate is my name. Bullhead is my clan. Ogaakaaning, Red Lake is where I'm from. Niminwendaan nagishkoonaan is where I'm happy to meet you. Obaashiing, across the lake. Madaabiimong. Madaabiimong. Redby. Ogaakaaning, Red Lake. Ogaakaaning, Red Lake. Gaa-asiniinsikaag. Gaa-asiniinsikaag. Little Rock. All right, cool. You guys are good. All right. Nimishoo, nimishoo, daga bangii zhooniyaa. Boonimishin, boonimishin, ikido nimishoo. Nimishoo, nimishoo, daga bakwezhigan. Azhigwa wiisinin, azhigwa wiisinin, ikido nimishoo. Nimishoo, nimishoo, daga waashkobaagamig. Minikwen nibi, minikwen nibi, ikido nimishoo. All right, the rock. It's a little kid's song, and it's rock, rock, where are you? Where you at? Are you here or are you there? Asin, asin, aandi ayaayan? Omaa ina, iwidi na? Asin, asin, aandi ayaayan? Omaa ina, iwidi na? All right, cool. All right. Oshkinawe, oshkiniigikwe, mindimooyenh, akiwenzii. Mookomaan, akik, emikwaanens, badaka'igan, wiigobaatig, wiigwaasi-mitig, ininaatig, zhingwaak. All right, and then go over here. Get into the colors last. Giigoonh, gaazhagens, bineshiinh, animosh, nibi, ishkode, aki, bagidanaamowin. Dakoniwewinini, ogimaawinini, mashkikiiwinini, gikinoo'amaagewinini. Ozaawaa, ozhaawashkwaa, oshkibag-inaande, miskwaa, miskozi, ozhaawashkozi, oshkibag-inaanzo, ozaawizi. Mashkikiiminensan. Oh, aabajitoon, mashkikiiwinini. Mashkikiiminensan, mazina'igan, gikinoo'amaagewinini, aabajitoon mazina'igan. Baashkizigan, dakoniwewinini, aabajitoon baashkizigan. Ogimaawinini, aabajitoon giigidoo-biiwaabikoons. Giigidoo-biiwaabikoons. Giigidoo-biiwaabikoons, baashkizigan, mazina'igan, mashkikiiminensan. All right.